من خەلیل کوڕ ئیبراهیم شەهید، ئیبراهیم مەولود. من مڵاڵ بیم، عومرم ساڵ و نیمی بی، باوگم بردنەی، هیچ نیەزانم. تا ئبتدایی، یەعنی تا سەف سێ چوار، سێ لەوە لە ئبتدایی زانستم باوگم بردنەسەی. یەعنی ئەی فەترە نەزانستم، یەعنی باوگم بریاس، نەبریاس. ئبتدایی زانستن من باوگم بریاس. هەر ناجحم کردیان. شلێ فەقیرە باوگی بردنەوە، حکومەت بێ سەر نقمە بیشین. ناجحم کردیان تا سەف 1. هیچ نەزانستیان. دیار فکر کەید یەعنی یەکی باوگی نیەوەیە، ئمڕوو تیەت، سوو تیەت، ئەی ساڵی تیەت نیە. هەر تا سقوط سەدام. تا ئەی ساڵێ نە جنازەی دانە پیمان، نە زانستن ئیعدام کریاس. هەر ناوی دەرچی حکومەت بردیەسەی. دەرچی، وە مەقابر جەماعیە ناوی دەرنەچیە. بەس ناما، دەوەتن ئەی ئیعدام کریاس. بەس جنازە نیە. چاوەڕی کردیان شت دەرچ دەی، ها لە سجن، یەکیش دا فلان سجن، ها لە ژیر زێو، یەکیش ها لە ژیر، دەفنیان کردیان، چون سجن لە ژیر زێو. هەر ئەی دعایات ژنەفید. معاملات کردیان تا لە قبل ساڵ، دو ساڵ، یەعنی دانە پیمان رقم قرار. گشتی رفض، ئیلا مستمسک دینەو لە محامیار گردین. مستمسک لە ئەمن العامە لە کورە دینەو و رقم قرار دانە پی شەهید. و بەس جاری نە حقوق نایەن دانە سەکن. ئەو مامادە چان، بیشن رفیقم، یەعنی هامە وەلی 24 ساعە بی. هەر تۆپان کرد، یاد محافظات بر چیا تۆپان کرد، وەلی ئەو چیام. یەعنی منتخب قوشەر بی، لە کیفاح بی، دۆچی بی. ئەوەل هەڕوویش کرد. یەعنی هەسی ئەوەل هەڕووب دەرچێت، ئەو خوەی ئەوەل هەڕووب کرد، حەملە بین، سەیمە شێخی بردن ئیعدام کردن. یەعنی تەئثیر وە مەمون فەرەتر لە باوگم. چە ددیمەی و چون کوشیا و چون دریا سەری، یەعنی تەئثیر فەرەر وە پیگرم. وە باوگم نایە کەم. چە من مڵاڵ، من نەدیمەسەی.